Cang yï kedhi wøg, wala yï kedhi yi mac, wala yï kedhi thalab, keny-a kedhø yïn, ba kinni Jwøk nuddø kì kenyani. Wuö wïy wøn, ya døg-a yïn pwøj kipe nuddi kì lany kenyani. Kì wøn, ya døgi pwøj wuö Yëso kipe yïn a ngäny rum wøn, o yïn a yïddi gïn døj ki bër wøn. Ba pwøj a døgi yïn ki bër nyigi, møg-a ómïgi kääl yi lany keny kì bøl keny, ki møg-a ókääl yïn. Ya døgi pwøj thyew ki møg-a ókedh be lïngi wuödø mi di cyäng tin. Wiy tegø mi ojyääg, ka ya cïb-a nenna ki leba ki rumma cingi ki gen thyew. Wiy yï jyääg-a yïn, ka wiy møgí, wiy bëëd-a gen-a pädh kì bøl kenyani. Yïn a rädhi ror Yëso Krïstø wë. Amen. Yï madh yan kì ri nying Yëso Krïstø wë. Cyäng Jwøk menani, gwøg men-a nyi gwøg yan, ádwøg yan, saa men-a dwøg ya cyän, ba saa 10, en a yïdwa, kì cyäng Jwøk, yethi cyäng Jwøk bënn, wø rëb-a saa 10, kì lany kenyani. Bene gïj men-a aköbbe yïn, saa 10, ba mawid mø Juba, ya Juba, saa 10, kuj-a ba saa di yï keny-a di yïn. De ba yï köbbi kinni bene bøl keny-a nywääg yan ki yïn, kì cyäng Jwøk. Keløg ówöm kinni yï ying-a da gïj me gwøg yïn, ya dwa yï köbbi kinni ócuggi yï døøg lïngi wuöd menani. Thyew, ya dwa de köb, päddi yïn këëd, kinni da tyëng døng me nuddø kì budde, da wänge, da kweye, da mëgge, da wëgge me dadar, ge pëgg piny, mø kì kelli gen, ge ceg-a buddi kì jammì rämø dël gen, ya dwa yï köbbi kinni døøj, keløg-a wuöd menani, men-a nyi nywag ya thyew, wïn men-a ócïb-a buddi gøn. O óluggi Jwøk, ócïjø Jwøk kì wuöd menani. Kipe Jwøk, en a köbbi kì wuör anana. Møg-a álïngwa kì wuör, ba ma ying yi wäny men-a cwøl-a Sam. Ba Debïd, en a pyëj ri gøn. Kinni a keny ngø a cuggi a kedh? Ka yï ba yudi ya kì kun yï nud. Ya opär kun ngø, ka yï yudi a tøggi kun ni? Cang ya ókäb ko be, ka ya pär ni winy, ka ya kedh-a mal, ba kinni cingi nud kun ya odwöög yïn. Kun ni kun a kedh yan, ba kinni yï nud. Jwøk ba lwängi kyëj. Jwøk ba kyëj yïn, a cang-a keng-a mi gøn kì kömi piny. Ókyëji yïn, yï ba kedhi keng-a mi gøn. A cang-a ji møg-a pwönyi kwøbbi gøn, ji møg-a kwäjji kì yie. Ji møg-a kømmi kwøbbi gøn, ge ókyëj yïn. Ba kinni ko lwängi kyëj-a Jwøk menani. Ko lwängi kyëj-a da cäng ákyel. Jwøk menani ba kyëj-a Jwøk. Ba kyëj-a dhanhø. A cang-a orøg mi nget gø bëëd adi, ka yï rumø kinni yï bø kì ør Jwøk. Kipe kinni yï ba nget orøg. Jwøk menani ko kyëj yïn. Ko kyëj yïn kinni tek. Kipe kinni dhanhø bene gøn. Ba men óbï bøl gøn. O en ngäny gïn ying pyëwí, känga bëëd ni ócägø ki gwøg yïí. En a ngäny runi, møg-a bëëd yïn kì kömi piny. Kì bang men ba yï cïj kinni døøj, kinni o yï ying tung di Jwøk, känga be yïn ókedhi yï gøn. Ama, dhanhø da cyäng gøn. Dhanhø da cyäng gøn. Da cyäng men ókedhi yï gøn. De känga be yïn ókedhi yï gøn. Gïjø men a köbbi yïn. Ba kinni, døøj, obëëd ka mud a nywäg ki gøn anan. Døøj kinni opyëw wëggi yien. Känga bëëd yïn nud anan yï oneen. Kì cyäng Jwøk menani, da ji me nud me bïj kedhi keng Jwøk, kì yij gøn. O da ji ma wïyi ki kedh yi keng Jwøk. Ge bëëde ge cädhø kì keng Jwøk. Keløg yï ba dhanhø, ma bëëde yïn kedhi keng Jwøk. A yï ba nyel wøb, yï ba nyan jur. O keny-a kedhi gølli, keny-a yïddi ki gølli, yï wïyi kì ør Jwøk. Ya dwa yï köbbi kinni, gïjø men-a be cädh yïn kì ør Jwøk, en a cwöb. Kipe kinni ya, da ji me nud kì ør Jwøk di cängtïn. Gïjø men-a wïyi gen o ge bï ør Jwøk. Ge bï ør Jwøk kipe köbbi kinni o nywöm mi gen pädhø. Mëgg-a bï kinni oyïdde ki dhajø ma døøj kì keng Jwøk. Mëgg-a bï oyïdde jal ma døøj kì keng Jwøk. Mëgg-a bï ør Jwøk kipe kinni ya, o nëngi Jwøk ki yod dël. Mëgg-a bï yi keng Jwøk kipe kinni o nëngi Jwøk ki gwøg. Mëgg-a bï kinni o jamm-a dhali kønyi Jwøk. De nuti bëën kipe kinni o Jwøk malin. Á ngø cwöb? Keny-a ópädhi møg-a be gø bëënen. Cyäng-a óbëën nywöm mi gøn. Cyäng-a óyïdde gwøg. Cyäng-a óyöddi dël gøn. Cyäng-a óyiel jammì møg-a be bëën ør Jwøk. Ba yööd kede odwöög. Kipe ngø? Kipe kinni gïn-a be gø bëënen, en a yod en. Gïjø men-a dhur yi keng Jwøk. Gïjø menani, a yod en, kì bang menani, ca kwøbbi kinni ya, men-a gwøg yan. Yeny jaddi yöö me bëën ør Jwøk. Bong zaman. Mëgg ca kwøbbi kinni men-a nywøl-a kal, nywøl othønh, ge nyar-a nuthin, othønh ge ket ge kal. Bong dhanhø me bëëde ki gen, bene cöggi beny bï ør Jwøk. Mëgg ca kwøbbi kinni ya kedh, men-a ya wël, ya kedh keny mëgg, da wël ma bï ya thyew. Jammì møgani bënn ge ca cungi ki e kïddi en kinni, a jaddi yöö me bëën ør Jwøk. Gïj menani nu wäthi cwöb yöö. De ba bang ka bëëde kinni, gïjø men-a dhuri ør jwøk. Gïjø menani a möög ki yiel. Bene a pëggi piny kì kal dicängtïn. Bene a min gø wïj gøn yi gwøg men-a gwøg en. Mø ge jaddi yöö me yïbbi wäny kwër ket. Men-a wäny kër-a yø, wäny nuti cing gøn. Wäny men-a jadh dhäl ki yiebø kì yie. Pädhi kinni o ket. Wäny menani nuti kì wïn me. Ama wäny menani a wäthi yi wïn, nuti wïn mi gøn. Ba yieb en, o gø rang en, o köög kinni, bong wäkïddi yï gøn, bong keny me yöö me rang gøn gwøg gïïr. Menani ba bang ka bëëde kinni ya. Pyëwí nuddi kwanyø, nuddi mëggi yïn jwøk. Ya dwaddi yï köbbi kinni, døøj, kinni jwøk mal yïn. E ba en, jwøk ko mal yïn kipe jammì, kipe jammì møg-a nuddi yie. Yï gø kwaj jwøk, kipe kinni ama yï dwaddi jammì kì yie. Kipe kinni ama yï dwaddi yöd dël kì yie. Ama yï dwaddi kinni o yï køny en kì gïn-a jaddi yïn. Jwøk ko mal yïn, jwøk ko kwajji yïn, kipe jammì gøn. Yï ko kwaj jammi jwøk. Kwaj jwøk en a yiedi jammi gøn. Kipe kinni ya, jammi bënn møg-a nuddi ønen wa en, ge cwäjji jwøk ka kwøb ma kääl leb gøn. Jammi ni bëëd bøgøn. Jwøk en a bëëd nud. Jammi møgani gø ba kwøb a ci yi ki kwøb. O en a købbi men kinni jammi møgani ge ba men olääny. Mal ki jammi yi ngäj gøn. Ki kömi piny men ki jammi yij gøn. Jammi møgani ge ba møg-a olääny. De møg-a köbbi en, gen a ko lääny. Kì bang meni ba yï köbbi yïn a nyi mia, yïn a ómia me nud ki yan kì lany kenyani. Kinni kwaj jwøøgi. Kwaj jwøøgi, e ba jwøøg ci yï ki kwaj. Path jammi gø dwaddi yïn. Yesu mba yiena, nyinge omalian. Yesu mba yiena, nyinge omalian. Mbo nying me para ki nying ni, ki kömi piny men kene tega. Mbo nying me para ki nying ni, ki kömi piny men kene tega. Pwönyi yan yïn a jwøga ki kero gøg-a gwøgi. Pwönyi yan yïn a jwøga ki kero gøg-a gwøgi. Köbbi yan yï ki wa ki møg-a dwaddi yïn. Köbbi yan yï ki wa ki møg-a dwaddi yïn. Cïj yan yïn a jwøga ki møg-a yöö ya tënga. Cïj yan yïn a jwøga ki møg-a yöö ya tënga. Yesu bene yïn a dyër. Bene na oro jwøk kipe kinni, wa yï dwa ki keny nenwa. Ki bang bäj mi dhanhø cøn. Kì ri kwäy Adam ki tyel mal. Bang menni, yï Jesus. Yï yïd ki ywöm kì budde. Yes. Yï Jesus, o yïd ki ywömø kì budde. Ka rum yïn ki yielø yi Yesu Kristo wë, kì gïjø men-a yiel gø yïn. Gïjø men dwadø yï, ba kinni løg bang gøn. Ni nyala bëëde ba cwø, ka áum nying gø yieb Yesu, ba kinni áløg bang Yesu Kristo wë. Áløg bang gøn, løg bang gøn, løg bang jwøgi, lugø kì bang gøn. O møg-a kwøbbi en kinni dyëg gøn, ge nyi lugø kì bang gøn. O møgani gø pädhi gen, o gø pädhi gen kì bëëdø mi. Gø pädhi gen kì bëëdø mi. Wuödø mi dicyängtïn, kääl yan kì yij wäny men-a cwøl-a Tasnia, kwan møg-a nyingi da dar. 26, kwan møg-a nyingi thønh, ba 14. Bene kejø menani en a di wuödø menani, wänyi ni ba bïj wäj, bïj wäj ka cägi ki rang yieb wäny. Wäny men-a ba bïj gen, bene wäny menani en a yij gø pwönyi yan dicyängtïn, a nywäg ya yïn ki wuödø mi dicyängtïn. O kwøb møg-a ying kenyani, ba kwøb mø ngänyi. A nuddø kì kenyani, de gïjø men-a yï gø kööb yan. Kì kenyani, ba kwøb wel jwøk. Wel jwøk. Kwøb wel jwøk, kì yij wäny kwër, da rum mø ngenyø kì yï ji, kì kwøb wel jwøk menani, keløg yï opyëj yan. Kinni ngïny møg-a nyi mag-a yïn, kì kej gwøg men nyi gwøg yïn an. Wel jwøk ni me nyi kääl wäg kì yij gen. O keny-a mi kääl wäg, nyi kïdhi yi keng jwøk. A wen ngø a kääl wel jwøk. Kwøb wel jwøk, ber gø tegø kì yïí, kipe ken ómuuj yïn. Ka pwönyi wudø mi kwøbbi wel jwøk ki keng jwøk. Nyi ca nenø ki yï rumi ji, kinni ji møgø ni, abøn møgø ni møg-a köbbi kwøbbi wel jwøk en. Ge dwaddi nginy. Ma ge pire nginy kì yï ji. Ba nginy dwaddi ge kì yï ji. Meni ni, ba rum me nyi bï mal kì yï rumi ji. De ka di nyum me gwøg, ka ceg kwøbbi nyum mi nyari ki kømm. Da jammì me nudø kì kwøbbi nyum mi nyari. Me nyi bëëde bëëd ki tegø kì yï kì tyel mal. Kinni dyëggi dud. Dyëggi dud. Ge dwaddi muuj bënn, ni ka kwøb ge wun. Ama ge bänn kì yidh käl. Gøl-a dwøng, dyëggi dud møg-a nyi be ngenyø. Gøl-a kwan ge nøg, dyëggi dud ge nøg. De ba kinni, per ge teg, jøggi nyum, møg-a jøggi tøng, møg-a kööb kinni, a nyum me cïb cingi gen. Dyëggi dhøg, ki dyëggi dud, ba gïjø me ber gø teg, ge ba kaag. Ge ba kaag kì yï nyum. Ge ba kaag kì yï buri jwøk, kì yï keng jwøk. Da gïï piny ma kwøbbø jwøk, me ba dwaddi kinni okadhø dhanhø men-a yïëy. Ayøla kinni, keløg yï gøøg. Keløg yï gøøg. Ki gïn-a ágwøg yïn ba pwödh. Opwödh-a ákaj yïn, ka byel pwöd. Ka ge kïdhi yï okööd, ka ge røm. Ka ge wädhi ocwäl 10. Ba kinni ocwäl ákyel kì kelli gen. En a ba wel jwøk. Dwaddi kääl, okïdhi yï keng. Meni ni, ba gïï piny. Me nud kì yï wäny jwøk. Meni nyi gwøg yi tyëng-a yïëy. Ni ka lïng wa en kì yï wör-a tïni kinni kwøbbi jwøk. Be nyi rang-a kömi dhanhø en a ko, yïëy, be nyi rang-a kömi dhanhø en a gwed. O be nyi kømi ka leb. De gïjø men-a gwøg yïn, en a nyudh kinni yïn yïëy. Dyëggi dud møgani, gen ba møgi ji møg-a thøw kì gølani. Kì yør jwøk, kì keng jwøk. Da gïjø me cwøl-a wel jwøk, kì gïn-a yodø yi dhanhø. Keløg yï onengø yi mayi walà omyëw, walà nyari, yï nenge ka 1000. Ba kinni, wel jwøk men-a kääl wë kì kenyani, kì yï 1000. Ba 100. En a kääl yï wäg. Meni ni, path-a mi, ba mi jwøk. En a cwøl-a wel jwøk. Keløg nyari onywøm. Ka dyëg mø gøn kääl bënn. Kwan dyëg møgani ka kääl gen. Keløg ge wädhi 30. Dyëg ádäg kì kenyani. Ge ca kïdhi yï ør jwøk. Kì bang ka bëëd kì yï ba dha ma yïëy. Keløg ngïnyi kwäjji kääl. Møg nyari. Ge kääl-a 10000. 1000 kì kenyani, en a källi yïn, a kïdhi yï keng jwøk, men ni ba wel jwøk. Dhög ka kööl gen, ma dhöggi cøl ngäny. Kinni cøl nyi nyøm dhöggi 10. Dhyang-a ákyel kì kenyani. En a källi yïn, a kïdhi yör jwøk. Meni ni, ba gwøg mi ngan-a áyïëy. Gïn-a nyi gwøg ngan-a áyïëy, kì bang gïjø men-a mëggi yi jwøk. En a kømmi jwøk kinni ba wel mi køn. En a kømmø a ba pwöny. Da kwøb me ngenyø, me kømmø ji, kì kwøb-a wel jwøk. Ka ji møg, wel jwøk be nyi kääl kì wäg. E da rum me nyi bï mal kì yï gen. Kì men-a ji møg-a nëng ki jammì møgani thyew ki ri gen. Bong gïn døj me nyi gwøg gen. Ki jammì møgani ka wädhi cing gen. Jammì møgani ka wädhi cing gen, jammì møgani ceg-a bong gïn døj me gwøg gen. Men-a jammì-a kömi ge bëëd kì ør jwøk ba gwøg gen. Kang-a jwøk men-a bëëd ba gwøg. Bong gïn me døj ki gøgg-a ngyëny møgani ceg-a kedh gen, jammì ni ceg-a kedh gen. Ka ngø bï mal, ba kinni wël jwøk, a yum en, ki kïdhi e keng jwøk. Path kinni oket, de ba kinni, ji møge ki keng thyew. Ge ngäny wøw kì men-a ókwërø ki re. Bi nyi muuj ki wël jwøk. Keløg men-a ókwërø kì keng, ba muuj ki wël jwøk kì keng. O yïn yï ba men. Kì bøl kenyani, ka e cinggøn dulin. Wël jwøk me rømmi kët, bøgøn. Ji møg mø ba ókwërø thyew ge köög kinni ya, a wël jwøk mø ba mi ngø dwaddi yie kët, men-a ya wëgg-a jwøk. Yan run-a bënn ki gwøg-a bënn ki ya, ya leng-a jwøk. A ngø dwaddi yie ba wël jwøk kedi. Ma yan a ba wël mi jwøk. Gïn-a bï yie ceg-a wädhi cam yøw. Bong wël jwøk me kääl-a wäg kì kenyani, me muuj en. Ka magø nya gïjø men nyi mëggi kì dwäy, kì bur jwøk menani. Ba kinni men ba wël jwøk ba kääl-a wäg. O cuggi kwøb kinni ya, men-a gïj men-a dhäl-a røm. Nya menani, nya men-a mëggi yan. Nya menani dhäl-a ki røm. Ka ji møg kì yidhi käl gen, ka yïddi en ki ngyëny møg ka bëën dwäy. Wun a göög anan. Kì käjj-a göög wun. Ka nga bëë dwäy nu bëën. Ka ngyëny møgani, ka ge ca thumø ki tay bëën ka ge ca kedh. Men-a kedhi kun, men-a källi gïn, men-a källi gïn. Men-a nyam, men-a döng, döng-a nøg. Ka yï köög kinni ya, ma jwøk ngäny wøw. Ma ya ngäny jwøk. Jaad mi ya ngäny jwøk. O yan thyew ma ya ba nya jwøk. Menani ba kinni, men-a ba wël jwøk. O köög kinni en ba nya jwøk. O jwøk ngäny wøw ki zuruf møg-a yethi bëëd gen. Wël jwøk meni ba muuj en. A ngø nyi nywøl gwøg meni bënn gøn. Kì yï wäny. A ngø nywøl kwøb møgani. Ka kedhi wäny men cwøl-a Ajaya, wäny men cwøl-a Sifr Ajaya. Kì yï wänyani, ji kì wangani ge kööbø kinni men-a orang dwøng-a kömøn. Wøn ógyër. Ógudh ma wug thyew gøn órøm. Ji men-a ba gïjø men-a ba mi jwøk, a dhäl-a ki muuj-a kì yï gen. Path kinni oket, men-a keng jwøk ki re. A dhäl-a ki gërø kì yï gen. Ka kedhi wäny men-a cwøl-a Malaki. Kì kenyani, jwøk-a kööbø kinni wun, ya kwal wun, ya kwal wun, ya kwal wun. Ka ji ni ópëjjø kinni men-a jwøk ki re. Yïn a yöl jwøk. Yï cuggi kwal-a dhanhø, yï kwal-a ri dhanhø. Jwøk cuggi kwal. Kwøb møgani dhäl-a gam-a pädhi gen. Ka yod ge kì kwøb møg-a pädhi dyër. Ka kööb ge jwøk kinni, da wël mi ama kwøb yan. Kinni gïn-a yod-a wun nyi kääl wël meni wäg. De anan, gïjø meni døg bø cam. Pädhi gï-a kwal wun, pädhi gï-a cam-a wun. Meni be wadhi köö, ma köö ba kinni yï cam gïj ngan meg. Jwøk oköö kinni, gïjø men-a ba miya, agöög, i ma camø yï wun. Menani, akwanø jwøk ba köö. Ya dwaddi, wël jwøk ca min ka tyel adi. Wël jwøk, a ca min ka tyel adi. Kì yij wäny men-a kääl yan a köbbi, kinni yij gø köbbi yan. Ba kinni, tyëng Israil ge köbbi jwøk kinni, ka rum jam, ka rum wël men-a ki muuj-a ki yï, ka wumi kääl ka mëggi ji møg-a köbbi yïn kinni, mëggi ji møgani. Kinni ka yï bï bøla ka yï köbbi kinni. Köbbi kinni, ya pwøjji yïn. Yïn a jwøk miya. Kipe kinni, wël mi men-a mëggi yan, men-a ba mi, ákäl yan. Nuddi cam yan. Gïjø men-a ba mi, wël mi nu cam yan keny-a bëëd ya yingi kïïm. Gïjø men-a ba mi menani, nuddi kwany yan, ka yingi kïïm. Nuddi kwany-a thyew, cyäng-a pädh-a yij orøg kinni óngëw ya ki dyel men-a nyi kïdhi ken. Mi ngan-a røng. Gïn-a nu kïdhi yan óngëw ya ki dyel. Thyew, nuddi kääl yan, ka kïdhi ya gø thøø, ka di thøø ma cwöbbi bud gøla, walà ka di thøø ma cwöbbi gøl wan. Men-a ba wël mi nu kwany yan, okïdhi ya kej thøø. Tyëng Israil, i menani kwøb møgani gø kwøb en kì bøli jwøk. Ka wum gø jammini ki gwøg. Ka wum gøn, jammì møgani, wëlø ki muuj, o bëëd bøli jwøk, o kööb kinni yïn a yøli jwøk. Men-a møg-a áköbbi yan kinni ge gwøg yan, ge gwøg ya ceth, ni ka kwøb ge yïn. Men-a ba wël mi, nuddi caam yan, ka bëëde ya ying yi kiim. Nuddi kääl yan, o keman ki thøø. De ba kinni ákäl yan, a kïdhi yi kangø mi. Amëgge ji møg-a kømmø yi ceth. Menani ba gïï piny, men-a áköbbi ge jwøk kinni nyi kwøb gen. Ka rum gen, jammini ki gwøg. Keny-a rum ocur ki muuj, ca yod wël jwøk, ka kïdhi yi keng jwøk. Yï nyi bï ka yï nyi kwäj. Ka yï nyi døg ki pwøj jwøk. Gïj meni nyi gwøgø yï. Cunge bënn orumø piny kì bøl wiye. Gøny ocag yi atang, ka tyëng-a yïëy obëëd adi, ka tyëng-a abany. Menani bëëd adi ki yïn e wör men, obëëd adi ki yïn e kwøb-a pyëj men-a pyëj yïn ana. Kì yij kwøbb-a ji møg-a ba bøn. Ji møg-a ba pëjji mø bur jwøk. A nyingi gi tøg. Kì yij wänyi men-a nyi muuj ocur, a nyi muuj wël jwøk. Ya dwa yï köbbi yï dha men-a cingi di wäny menani. Ókwër menani. Dwaddi pyëjø yï. Ni keny-a pyëjø ji møg-a be nyi muuj, ka ge nyi pädø yï kinni ngedi wël jwøk men-a ying yï nuddi kääl yïn. Kedhi yi ókwër ka kwër pyëj. Kipe kwøbbi wël jwøk menani ogø muuj en. Kipe wäny jwøk-a. Keny-a gwøg gwøg menani, kwøbbi wël jwøk. Áköbbø ji bënn. Ji møg-a ba bøn thyew. Kwøb møgani yudi kì wäny men-a cwøl-a Sifr al-Adad. Kwan møg-a nying adar 18, kwan møg-a nyingi thønh 25 gïti 28. Kwøb møgani ca kwøbbi kinni ji møg-a ba bøn thyew. Ka rum ge ki nëng gïjø men-a cïb cingi ge yi jwøk. Ba kinni nyi kääl ge wël jwøk wäg kì gïjø menani. Keng-a bëëde gen ócägø ki cam kì gïjø men-a mëggi jwøk. Keng-a jwøk men-a be nyi muujø ki wël mi gøn. Ayodi kinni ji tayi, rum ji tayi kì kwøb møgani. Gïjø men-a ying mal, ba kinni tyël mø gïri, ji møg-a ba pëj kì yij keng, jamm-a pwönyi gen nyi bëëd e ba gøggi gen. O pwönyi kì yij kwøbbi muujø mi wël jwøk, o men-a en ki re. Nying gøn kì yij wäny men-a ba wäny-a mi wël jwøk, nying gø tøg kenyani. Bong gïj me nyi yod en. Bong gïj me nyi yod en, a bëëde nying gø tøg. Keløg yï ókedhi yi keng jwøk di cyäng, ca yodi kinni ji møg-a ngeny-a muujø ki wël jwøk, ngeny gen ba ji møg-a jaat. O ji møg-a cing ki thij gen, ge ba muuj. Ki men ba wël jwøk be nyi kääl ge wäg. De wäny jwøk ca kwøbbi kinni ókwër en a ying mal ji kì yij muuj menani. Gïn-a wänhø cingi, yïn a ókwër. Gïjø menani ngänyin kinni ba kwøbbi kì yij wäny kinni o. De be nyi gwøg yïn. Ya dwaddi kinni odøøgi be gwøg. Odøøgi be gwøg. Keny-a ócaggi ki gwøg, yïn a ókwër. Keny-a ócaggi wël jwøk ki muuj, yïn a ókwër. Keng-a men-a kwa yien, a cingi møg-a nyi thängi jwøk ki bër gen. Keng-a menani ge odøg be muujø ki wël jwøk. Ama yïn a kedhi mbal gen. Cyäng ákyel, ya cwøllø kì keng jwøk men-a cwøll-a Way of Life, yi Jub kenyani. Ya nëng gen, ya cwøl gen ba kenni ya pwöny-a. Gïjø men-a yöö pwöny yan, ya pwöny-a yi kwøbbi muuj. Keny-a ómëggi pwöny, ka ya kedhi, ka møg-a kwøbbi köbbi ge kwøb wël jwøk ka ge kääl yan kì cän. Ka nyel-a mïdhi kïdh men-a yöö lenge gedhi. Áköbbi ya ba kääl kïdh menani. Ka kïdh meni ge okääl en. Ya køny kïdh meni piny, ngïny møg-a yöö køny ge piny. Ma ge ying kïdh møg-a, kïdh me pär ki kïdh men-a nyi tyëng møg-a yi tyëng døng. Cing cigg-a wädhi ludh yøw. O ba nen, ma ngïny meni cigg-a mïjji cing. O ludh yi kïdh menani, e ba nen. Ya køny-a ngïny møgani piny. Ka ngïny køny ge piny. Ka ákööb ya ba kwanwu gen. Ka ngïny kwan gen. Ngïny møgani kì cyängani, keny-a kwan gen, ngïny møgani ge ba känni gï cam, gï cam mwøl ki gï cam bø mi ókwër. Ka kedhi kì wangani, kì bøl kenyani, cyängani. Talab mi a kel kì suk Juba kì wangani ba 250, kïdha áryøw ki 50. Ngïny møgani nu wädhi kïdha ábïj. Aköbbi ogan kinni men-a lidh wun. Wun a buri jwøk. Menani ba ókwër-a mi wun. O cïg gøn. Tøgø kì bur-a ka kenyani. Cuggi ya pwönha ákyel. Ókwër menani, á ngø cam en keløg men-a gïn-a muuj wun kì yam cyäng ákyel mi cyäng jwøk ket. Gï cam bø ba kääl en, kääl en mi mwøl ket. Ókwër menani, óka nyug kì dïngø, wun a yøl bur mi køn. A kwany-a ngïny møgani, a mëgg-a gen ókwër. Aköbbi yïn ya ókwër. Kwany ngïny møg. Ge ba møgí. De gïjø men dwaddi a yï ógwøg yïn. Ba kinni kääl wël jwøk wøk kì yï gen ka nan. Kääl wël jwøk. Kì yï gen kääl wøk ka nan. Ka wëggi yïn ngan-a muuj a mïdhi wäny. Men-a nyi gwed nyingi ji. O nyingi gwed yi wänyi ni. Kì menani, bene wël jwøk men-a muuj ókwër. Ya ka kinni, gïn-a ócïb-a cingi jwøk. Nyi kääl wël jwøk wøk mødi, käng-a bëëd yïn ócägø ki cäng. Menani, bene gïjø men-a köbbi yan ókwër-a kì bøl bur mi køn. Bur men-a kway en. Bur jwøk men-a kway en. Kì cän, keny-a árum-a kwäjji cyëëp. Ka ókwër-a bëën ya ka ya köbbi en kinni, álidh yïn, yïn a mal jwøk. Men-a wøn, wø ca böggø ki pwönyø kì yij kwøb møgani, kì yij kwøb-a ocur møgani kwøb wël jwøk. Kipe kinni nyi ca nëndhø wø ca kwäjjø kì yï ji. Menani ba gïn-a köbb-a ókwër. Wøn, wø ca bögg, ki pwönyø kì yij kwøb møgani, kipe kinni, wø ko nënø kì yij nënni ji, kinni wø ca kwäj kì yï gen, kinni wø kwäjji ngïny. Møg-a jwøk yï yöm, ki pwöny, kipe kinni, ji møgani, ge ko yïddi yöm kööb gen, ge ko kwädhø jini, ge ko kööbø jini ki kwøb me bënn-a. De ba pa ngø cøn, a ci kwøb møgani ki muujø yi jwøk kì yij wänyi mi køn. Ba pa ngø. Da jamm-a däg. Ma ber gen. Ámuujø kwøbbi wëël kì yij jwøk. Áwëggi yi tyëng Israil, ba jamm-a ádäg. O yïn en di cyängtïn, Abraham men ba kwäy tyëng áyïëy ba Abraham. Ba pa ngø ámuujø kwøbbi wëël jwøk, kinni nyi muujø yi ji. Kì tyel mal. Da ji ángwen. Mø dwaddø kinni ge göggø yi wëël menani. Mal ji ni, ba ókwër, men nuddø kì keng menani. Ba kinni, buti mi gøn gï cam gø kääl-a yi kenyani. Ryeew gen, ba ngan-a, a ba dhanhø mø bong waddi gen. Akømmi ki dhø bony kwøll-a gharib. Dhanhø menani, óbï yi keng. Dhanhø menani, ba keng-a nengí. Ki gï cam men-a ócam en. Kì tyel mal. Keng-a bëëd ni ónëngi tyëng-a áyïëy. Dääg gen, ba ji møg-a wëggi wumø ki thøø. Menani, ba bene lwøl mi gen, bene hal mi gen, bene ataabø mi gen, men-a nyi cyäm gen. Thyew, ngwen gen, ba lwøl ji, møg-a ácwøw gen wumø ki thøø. Menani, bene ji ngwen møg, ji møg gen a ngwen. Gen a ber gen, ámuujø yi jwøk kipe kwøbbi kinni da wëël mi gø me muuj. Kì keng. Gïjø menani. Kì keng jwøk. Di cyängtïn. Ba göög. Yïn a ókwër. Wun a ji møg-a mïdhi keng jwøk. Di cyängtïn. Kì keng menani. Ányingi ji, ádï ba gwed yï wun, ji a cwøw gen a thøw. A tyëng männ ádï, a nyi nëngi wun, kì jammì møg-a wänh yï wun kì keng-a ba wël jwøk. Tyëng männ møg-a cwøw gen wumø ki thøø. Ge nyi kønyø yï wun, kì gïj menani. Kì keng-a mi wun. Ji møg-a wëggi gen ki mëggi gen. Walà ji møg-a mëggi gen, walà wëggi gen áthøw. E yar othønh møgani. Nying gen ba gwedø kì yï wun kì wëj kì yï wun. Kipe kinni, ji ba cuggi köbbi yï wun kinni muuj gen ki wël jwøk. O ji møg-a nyi mëggi wël jwøk mø ni kuj wun. Bëëd ádï, kì keng men-a di yïn. Ji møg-a ba kïj. Ge nyi nëng. Kì yij lwøl jwøk menani. Ji møg-a cwøw gen áthøw. Ge nyi nëngø, kì yij lwøl jwøk menani. Walà ge be nyi nëng, kì keng jwøk mø di yïn. Menani, ba gïj men-a mal. Ryeew gen. Ba yöö. Men-a ngïjji ji. Men-a wiy ókwër dwøng. A yøl kömi bur mi jwøk. Bëëd ngäny wøw. Kinni ji cøn ge ba gyëdh. Walà ji kömi ge da cyën. Menani ba gïj ákyel ma cïb-a jwøk men-a ngïjji ngø. A ngïjji gyëdh kì kömi ji. Walà cyën kì kömi ji. Kipe kinni, ji møg-a ba bøn. Ba kinni gen a kedhi be kääl wël jwøk kì cing ji. Wël jwøk mëggi gen. Gen a gwed gø piny. Pädhi lïjjan møg. Ba gen a yø kwëri gen a ngäny wøw. Kì bøl kenyani, ca bëëd ngäny wøw kinni, ngan-a ákääl nya rumi kyel en. Mani nyodhi kinni rum ábïngwen ádöng gøn. O ngan-a ákääl nudh rumi. Mani nyodhi kinni rum ángwen ki nudh ádöng gøn. Ngan-a ákääl 100, mani nyodhi kinni ángïnyi di ádöng ki cing gøn. Ngan-a ákääl ka 1000, ángïnyi di ádöng ki cing gøn. Ngan-a ákääl ka 10000, ángïnyi di ádöng ki cing gøn. Kì bøl kenyani, o kwër. Gïj men-a be gø gwøg wøngni. Kì bøl kenyani, o kwër, o kwäjji ki ber ji møgani. O kwäjji ki ber ji ma döngø cing ji møgani en ngäny wøw. O kwäjji ki ber dhanhø men-a cing othij. Kinni wiy nganani, o kuny. O kwäjji ki ber dhanhø men-a nyam men-a döng-a cing ønø gen. Kinni wiy ogyëdhi jwøk. Thyew, o jang-a dwøng, jal dwøng mi buti jwøk. Ka lunyi nëngi okwër møgani. Ki buti mi gen. O ge bed ge ngänyi yi jang buti jwøk menani kinni. Ji møg-a ba bøn, gïj men-a ying yï gen, nget gø bëëd adi. O rumø ki ber gen, o rumø ki ber nywøl gen, o rumø ki ber käl gen. Kindi møg-a dhanhø men cøn. Keløg-a menani men-a käl en, men-a döng yï gøn. Menani orømø ki nywøl gøn, orømø ki gøl gøn, orømø ki waad gøn, waad mø dwaddi køny. Menani ba kì kelli jammì men-a ámuuj møgani jwøk kwøbb-a wël jwøk. Dääg gen. Dääg kwøb møgani kì yij jwøk. Ber gïn-a ámuuj møgani kwøbb-a wël jwøk. Dääg gen. Ba kinni, kipe kinni ciggi jwøk, kì kelli ciggi jwøk 10, da cigg me kööbø kinni yï ko kwäd. Menani ba yöö men-a kyëdhi ge jwøk thyew kinni ge ko kwäd. Kipe kinni keløg en ngänyi wøw. En yie da yïëy. Kinni gïni nyi nyod en. Da buti jwøk me nyi, wël jwøk me nyi kwany en. Ko lwøng-a käbbø ki gïïdhanhø. Ko lwøng-a käbbø ki gïïdhanhø ko dwøj en. Dwøj óbëë bøgø yï køn. Dwøj óbëë bøgø yï køn. Menani, ba gïjø men-a ácïbø jwøk, o gïj menani gwøgø jwøk thyew, ba pwönyi ki ber ji møg-a ying yij pöödh. Ji møg-a ying yij pöödh. Ba kinni, kì yij pöödh. Wu ji møg-a jyäägø kì yij pöödh. Kì kwøb møg-a kääl gen, kì kwøbbi ji møg-a jyäägø kì yij pöödh. Ba yöö men-a a nen ge ngïny, a ngäny ge bëëdi ji, a kur ge ji thyew, a nyingi ge jammì, ji møg-a ba kur. Ji møg-a wödhi yïdø ki jammì-a cigg-a ki dwøj. Menani ba yöö kinni yï ngan-a ba mïri kì yij pöödh, yï dwaddi bëëd yï ngäny wøw, kinni jammì ying cing ji ba dï. Jammì ying cing ji ba dï. Dwaddi bëëd ngänyin. Yï ba dha-a ma ying yi pöödhi, yï ba dha-a ma yïëy Yëso Krïstø wë. De ya dwaddi dög pyëj kedi. Wël jwøk men-a ácam yïn. Ácol yïn. Da ji me nyi kööbø kì kelli wun kinni wël jwøk menani, ci ya ka widh, o col yan, keny-a óyïddi ya ki gïï piny. Kì kwøbbi kwøb møgani, ge kyere jwøk, kì wäny. Kì men-a ngan ówïdhi, ówïdhi ngïny meni kì kelli wun. Ka dwöög gøn, e ba tyel ábïj. Keløg áwïdh yïn e ba 1000. E wël jwøk menani. Dwöög yïn e ba 6000. Kömi ca kïdhi ka 6000. Kedi. Kwøb møgani ka kwøb ge jwøk. Jwøk dwaddi kyel gen kinni wël menani ko widhø yï wun. Ko widh wun. Kipe kinni ya. Pathi, ka kedhi yi wänyi meni kì, yi wänyi meni a yï gø aköbbi en, ka kedhi kì kwan møg-a nyingi da dar 28. Ka rangí, ka wänhi piny ka yï rang. Keny-a kööbø ka yïn ya yodi kinni, pathi yïn ówïdh. Pathi yïn ówïdh. Da yïn oyï ówïdh. Yïn obëëd yï ba gyëdh. Ka ji óbï yï, ka ge köög kinni ya. Waad wøn, køny yan. Køny yan, da gïj me jaad yan. Nëngi yan ki gïï piny. De keløg yöö bøøl-a ótwari jwøk. Yöö yïëbe jwøk. Da gïj menani en, gïj menani ódwöög e döggi yïn. Gïj menani, ba kinni yïn, a dwaddi jwøk, kinni yïn oyï ókuny, yïn oyïddi kuny. Yïn oyï óbëëd a kuny. Menani, ba cigg, møg-a nun møg-a muuj a wë, ki ber møgani. De anan, wël jwøk nu ma widh yïn. O men-a kwøbbi wël ni, kipe kwøbbi ocol yïn. Col gø ba yööd, kipe da näg-a ngäj gøn. Men dwaddi kinni, ciggi jwøk tur yïn. Kì bang men-a bënn-a bëëd kinni, men-a áwïdhi yïn ácäng, ácäng ca. Men-a ádhölø ki culø yïí. Kipe mëgg-a ácwöb kun, mëgg-a ácwöb kun, mëgg-a ácwöb kun, mëgg-a ácwöb kun. Gïjø menani ádhälø ki culø yïí. Ya dwaddi yï köbbi kinni, ko cul yïn. De yïn yiew kì bøli kenyani. Yiew. Ko wïdhi yïn. Ko wïdhi yïn. E men ba wël jwøk. Kïdhi yi käng. Menani pathi wël mi. Ba wël jwøk. Ba wël jwøk. Wël jwøk ko wïdhi yïn. Ka kadhi yi wänyi menani, ba kinni, i ka jwøk köbbi kinni, yï ngan-a ámuuj wël mi gøn. Kinni yïn yi yøl jwøk. Jammì møg-a ba jammì kwër møgí. Ge kääl-a áwäg kì yij gøla. Ge kääl-a áwäg kì yij gøla. Ge mëgg-a ji møg-a kømmi ceth. Qad naza'tu al-muqaddas min al-bayt. Da ji yenan, me cong wël jwøk kì cing gen. O cong gen ki dyër, døøj o cong yïn. De pyëwí nyi ca yïëg mal. Ka wangí nyi nenni yi gen. Ka pyëwí nyi köög kinni, di ya ceg käbbi gïn. Pyëwí ca yodi kinni, wangí nenni wël menani. O men-a ábïngwen møg-a döng yïn. Men-a nying nyi ja cyëg yi gen ki ba nenni yïn. Men-a wël jwøk menani men-a med en. En a medø ki camø kì yïí. Pyëwa näg dwaddi kinni men-a wël jwøk menani. Keløg da gïï jwøk mø cu camø yïí, bene gïn cu cam en. En a yodi kinni ji me gïr. Men-a ba wël jwøk nyi ceg-a cam gen. Óngø yïg da jammì. Óngø yïg da møg-a kyeel. De men-a wël jwøk kì yï gen, men-a wang gø nenni gïni, pathi kinni o keet. De ba kinni, ji møg, ka rum ge møgani ki wël jwøk ki kaalø yï gen, ka pädhi ki gøj gen. Ka wël jwøk käl gen. Ka kïdhi yi keng. Nying gen nu nenni kömi, nenni bang wëlani. Nu nenni gen ba møg gen. O ba kwøb gen ba wël jwøk. Jal nywöm. Men-a muuj ki dyel dud. Dyel dud men-a muuj en. Be nyi nenni bang gø kedi. De gïn men-a ngänyi en kinni men-a ba dyel mi gølani. Ba mi gen, ba mi gøn. Ba gïï gen. Ámmi ki muuj. Wang gøn, pyëw gøn, ba ying-a bang dyel dud. De men-a tyëng-a yïëy kì keng. Men-a wëlani. Nying gen nenni bang wëlani. En a kääl kwøbb-a kööbø kinni ya. Ji møgø, ge dhälø ki muuj kipe kinni, ge okööbø. Ge omi kööbø kì men-a bøn møgani cøn. Á ngø ngänyi en gwøg ngïny møgani. Menani ba liny. Thyew, da rum ma kääl mal ya näg. Kipe kwøbbø kinni ji ko muuj ki wël jwøk. Da kwøbbi ishtirakat shahriya. Keng jwøk møg-a møg, ge pe pwöny ki bur, ka ge gwëdø ki kwøb, ka ji köbbi kinni, da ya gøl, da gïn mi twøl a ishtirakat shahriya. Kì dwäy, kì dwäy dha nyi muuj kani. Ji møg, yi keng yï gen, ba kinni, ge göög ki sanduk. Gïjø mëgg-a gur, ka cïb bøli ji, kinni ya sanduk men-a gër ør jwøk. Yij gø kïdhi jammì, ngïny møg-a gër ør jwøk. O kullu yawm al-Ahad. O ngäny nyi ngäjji kinni ya gøl. Men ba bøl keny-a a muuj wa jamme. O men ni thyew, o bene sanduk men-a kïdhi ngïny mø gër ør jwøk gen. Kì kenyani. Ngäj dø kääl, kinni ya gøl, kwøbbi ishtirakat. Da ji gïn nen, møg gen o muuj gen. O ka yag møg gen ni ki ba, yi ki nen ki ba dhwäng. Á ngø nyi gwøg gen. Ba kinni ngïny a kwøb, ngïny a kwøb kinni dha nyi muuj ani. Ba kinni, ngïny wun bënn ceg-a muuj yïn. O ceg ba cing pyëj kid, kipe kwøb ngïny møgani. Rum møgani bënn, ba rum ma kääl yöö ge ánäg, ge kääl mal yi ánäg. Kipe kinni ya. Yöö men-a cïb yi jwøk. Yöö men-a cïb yi jwøk kinni en a yï gø gyëdh yïn. Ba kinni, gyëdhi jwøk óyäng-a yi ábïngwen møg-a döng yïn. Ábïngwen a döng yïn, ka wël mi gø kääl mal. Ka mi këdhi wëy gøn, ka muuj yïn. Yi ábïngwen møgani, en ogyëdhi gøn okääl kömi ábïngwen ni. De anan, ádøg, e ba ishtirakat. Amuuj, abër ge tegi. Ádøg, ákwøb-a gyër keng jwøk, kinni ngïny mø täni mi ør jwøk, en abër ge teg. Kwøb møgani path dyër. Kì cøl ka gër ge keng møg gen. Kipe, ka kääl-a møg cøl kipe kinni okwøb møgani gø, gi beni ki yod. Cøl ka gër ge ki keng. Keløg ba keng ödh men-a kedh-a løg nam. Walà ba keng nyi ädh kì yï gen. Ba kinni cyäng-a gëri. Ba gen nyi rep cing ki bënn. Gen nyi bï ba gëri ki bënn. Menani ba cøl. Gïn-a nyi gwøg gen. Keng nyi ädh, walà keng ädh. Men-a kedh-a løg nam men-a gër gen. Ba ge bënn a nyi rep. Kal menani. Pödh menani. Cøl bënn a rep. Keløg a pa cöd-a gër. Ba ge bënn a gø kì yij gyër menani. Gen a lwed gen nudd kì kenyani. Gen a wel gen nudd kì kenyani. Da men-a kääl thøl. Da men-a kääl lum. Gwøg. Ge bënn gen a rep yi cing gen. Kipe kinni o keng gër gen. Keng gen, gen a yij cøl. Kì yij wäny jwøk. Keng yij jwøk. Ka kedhi yij wäny mi khuruj. Ayøl kedh. Ryew wäj. Kì ka cigi ki rang yij wäny. Ryew wäj. Wäny mi kedh. Kwan møg-a nyingi da thønh. Nyingi da dar 35, gïti pyär áyøw wïda abïdäg. Ka rang yi kì kenyani. Ba kinni, men-a ba keng jwøk, men-a dwaddi gër. Ba buri jwøk bënn gøn. Gen a rep. O cing nywag gen. O keng gër gen. Men kääl gïn, men kääl gïn, men kääl gïn. Jamm-a nyi kääl gen kì wangani. Ba jamm-a bër ge tegi. Ba jamm-a bër ge tegi. Ka døg yi wäny menani. O anan, wa kän-a mal ki pwönyi meg. Me tøgø kì wäny jwøk. Kwøbbi ishtirak shahriya tøgø yi wäny jwøk. Keløg yïn di kì ør jwøk men-a di yïn. O da gïj men kömi ba ishtirak shahriya. Ya dwa yï köbb kinni yï ko muuj ki ishtirak shahri menani. Muuj cur mødi. Keny-a ómø cur ki muuj ki yï. O, keløg da muuj keth. Muuj men-a kyeli, o kääl cen. Keløg da muuj. Mø deri muuj keth. Muuj menani o kääl cen. Kì bang ka ómø wël jwøk ki muuj. A cang yï kedh ør jwøk e bong gïjø me kääl yi cingi. De yï kääl wël jwøk keth gøn. Kääl en en. En ying mal. Kì bøli nya gïjø men-a nyi muuj yïn. A nyi leng yïn, e yï gub menani, e yï kidh menani kør jwøk. Ba wël jwøk, en a ying mal, kì yï muuj, men nud ki keng jwøk. Be adi ki yïn, be adi ki yïn a wud men. A wen ngø, a cyäng ngø, a widhi wël jwøk. O a tyel adi, a nyi köbri, ko cul yïn, o dhölø ke cul yï gïti cyängtïn. O men-a pyëwi yi yø, pyëwi men-a cigø køn, e pyëwi cigø køn, e cigø køn, e yï dwa wël jwøk cam. Kwøb møgani, gïti wen. E ge jyägø kì yï pyëwi. Gïti wen, e ka ma ngïnyø mi, nya men-a ba wël jwøk ka kääl wäg, e ba nya kyelani. Wang yi nen e yï køn, gïti wen. Gïti wen, e møgani, e gø gøgø yïn. Keng jwøk men-a kømmi ya tïni, a kedhi en be nywäg ki wödø. Keng menani keny-a geri. Keng menani keny-a ngewwi. A ngew piny mi keng jwøk menani. Ba tyëng bur jwøk. Ge pëgg piny. Kinni o ge gwäjji ki ngïny. Ka gwäj gwøg. Ngïny møgani dhäli, ge dhäli tum. Ka ge døg pëgg piny ki gwäji kedi. Ka gwäji døg gwøg. Ngïny mø ngew kengani dhäli ki tum. O jal a ba jal kal jal piny. Bade ngïny mø piny mi køn. Ama ge ómø yïëy kinni piny o ngew gen. O da kør gø me yïnge bang gøn. Á ngø a cwöb? Kwøb møgani ge ceth kelli ji, ge ceth kelli ji. Nyel meg me bëëd, e en da wël jwøk me kong en. E da wël jwøk me kong en kì gøl gøn, mïdhi piny gøl gøn. Keny-a áyod, keny-a álïngø møgani, kinni keng jwøk menani, ge dwadd-a 8,000 dolar. O en da wël jwøk me kong en, me wädhi yi 10,000 dolar. Gïjø men-a ábï mal kì yï pyëw gøn, ma kinni yïn jal, käl wël mi a menani. Mëggi tyëng keng menani. O kwøbbi keng menani yiel ger ki ngïny møgani. Ngïny-a kääl, 10,000 dolar. Keng-a jwøk, ngïny-a muuj. Keng-a ngew yi jwøk ki ngïny gøn. Ngïny-a ágwajø ji. Ngïny ni ge dhälø ki pädh. Keng-a jwøk nuti ngew ki ngïny-a ágwajø ji. De keng-a ngew, ángew yi jwøk. Keng-a mi Way of Life ángew yi jwøk, ki ngïny møg-a ba wël jwøk. Ba pøngø, a göggi jwøk kinøw. Álidh yïn, kì cyäng mi gwäj. Cyäng min nyi köög kinni, da cyäng mi muuj. Cyängani, ji møg-a nyi bï kì cyängani. Tyëng-a áyïëy, ki tyëng-a nu yïëy, ji bënn-a muuj. Cyäng ákyel, e ya ywöng, ya kedh kej muuj. Jal dwøng meg, kì kelli jøgø døøng, møg-a kwanyø yi bur jwøk, a gwëde ki wäny kinni gen-a ba duyuf, ba deif sharaf. E ji kedh-a keng, ji kedh-a ød. Ma ge nyi ji ka luny ko gödh, ge ji ka twöj ko gödh, o ji kedh ge keng Abun. Ki ji møgani bënn, ki tyëng wör, o ge kedh ge yø ákyel. Ko gudh tar kì yij gen. E yethi ko twöjø ki weni. Jal dwøng me kì kelli gen, men-a wïj ko da møg. O ba dhanhø kel, ba cwøl kì kel duyuf sharaf. Ácwøl, pathi kinni oket. Kwï gen, jøg da däär kì kelli gen. Tyel ki pang otig. Ba ngø dwaddi yï gen? Ba ngïny dwaddi yï gen? Ngïny mø ngø? Ya ngïny me ger kang jwøk. O ji men-a nu yiel. Ji møgani ki nuti ki yiel. Cyäng me gïr, kì kwøbbi ger kang jwøk, kì kwøbbi jammì mø nyi muuj nyi cøng kì kang jwøk. Wäthi nyi wil, wäthi nyi wil, kinni ba møg ngø? Men-a koløg ød oger kì pacød. Ka óbwönyi óbëën, kinni ya en atwöj thøl menani, oyie yi wun. Jal mø ba óbwöny, óbwöny, bwöny pal. Okööj ya en amuuj thøl. Thølni, ókwany wun. Okööj ya en atwag wïj ød menani ko bwöö, oyie yi wun. Kinni ya en, kì dha men-a muuj re, oyie yi wun. Wu ba je kwøbbi kinni men-a ócul. Thøg-a lani en nyi muuj thølni. De bëëd adi ki men-a ød jwøk kire, ød jwøk kire? Dhanhø me nuti pyëw kì nu mëggi jwøngani. Oköbbi wun kinni wiy kunyi gyër, wiy muuj jammì gyër. Kinni ma á ngø en a cing thij? Nyigi jwøk cingi ba thij. Nyigi jwøk cingi ba thij. Kì tyëng Catholic, kì kwøb muuj, kì kwøb wël jwøk. Tyëng ba tyëng Catholic bënn. Kwøbbi wël jwøk me nuti yï gen, me nyi pwöny bøgøn. Tyëng Catholic, wël jwøk me ngäny gen bøgøn. Ge be nyi muuj ki wël jwøk. Ge be nyi muuj ki wël jwøk. Tyëng me cin me gïr, kwøb wël jwøk ngäny gen. De tyëng Catholic me gïr, tyëng Catholic, wël jwøk me ngäny gen. Kinni da gïn me cwøl á wël jwøk me ba kwøbbi kì yij wäny, me nyi muuj kì dha men-a yïëy ki Yëso Krïstø wë. Gïjø menani bøggø yï gen. Keny-a áyode møgani kì yij wäny. Kì menani ba gï päny me nuti kì yij wäny. Ya cöggø ki pwöny. Ka cyäng-a mëgg, kì kelli ji møg-a pwöny yan. Dhanhø mëgg ábï yör jwøk, ábï yie bön Ókwër. Gø köbben kinni, Ókwër, menani ba wël jwøk mia. Kì bøli kì cyängani, da nyel ma göggi kyel. Ábëëd e nut keny-a ákääl wël jwøk men-a yi nyanani, yi mey menani. Keny-a wël jwøk kwany Ókwër. Ka ngan ókadh. Nyel-a ba mubashir. Gø köbben kì men-a men ba pwöny mal jwøk en. Ba na ji møg-a pwönyi mal jwøk, men ba pwönyi mal jwøk. Ka pwönyi yan kì yij kwøb ocur. Dhanhø, møgani gø yïëy yan, ka e bënn, ka e känø ki ocur, wël jwøk kääl yi kan. Kì bang ka bëëd kinni kwøb møgani be nyi pwönyø kì kan. Kwøb møgani ge kääl, yi menani ba pwönyi mal jwøk. Pathi pwönyi mal jwøk. Ba gïjø men-a nuti kì yij wäny jwøk. Men-a nuti pwönyi ji. En a pwönyi yan kì bøli kenyani. Da jal ma kääl, ma dwaddi kinni di øny, di ke ka bishop. Jalni, keny-a ábëën en a köbben, oköög kinni, ji møg-a áyäng käjji gwöög, dha nyi muuj ka 10 alïb. Yaani muuj ka alïb. O dha men-a wädhi bëëd nyi muuj 5 jinne. Ka lïngi kwøb møgani ka ya ka yï Ókwër, ka Ókwër köbbi yan. Ya yïn yøl Ókwër. Kwøbb-a kwøb-a jal dwøng menen. Kwøb møgani ge tøgge kì yij wänyi jwøk. Wänyi jwøk gïj men-a pwönyi en ba kinni wël jwøk. Ba kwøbbi kinni gïnni gïn-a áyudø yïn. Yïn nyi kän-a ka kyel kì ri gen. Keløg yi dhanhø mag-a 10000. O dhanhø men mag-a 5000. O dhanhø me ba göög keny mïri, nyi yïddi ka 12000 kì yij dwäy. Gïjø men ba ágwedø kì yij wänyi kwër, ba kinni, keløg yïddi 12000, 2000 ákääl yi wäg, a kïdhi yi keng. Meni ba wël jwøk. Keløg yï mag 10000, 1000 ákääl yi wäg, a kïdhi yi keng jwøk. De ba cuggi kwøbbi yïëy kinni, 5000, ba 5 jinne, walà 10 jinne. Kwøb ni tøggi wänyi jwøk. Ókwër, gïn-a ákwøb en. Ba kinni, øri jwøk. Dhanhø dwøng, dha men-a dwøng kì bøli bur mi jwøk a köbbi en, kwøb gøn-a yï yij. Yïn, yi dha men-a lïngi wun menani. Gøny ceg ka yïn. Ácäng-a di, ya ca yïg tøw pyëj kedi. Kinni ácäng-a di ngø, awïdhi, awïdhi, men-a ba wël jwøk. Men-a ba wël jwøk, awïdhi ka ácäng-a di. Kwøb møgani, ni ka áköbbi Ókwër a tïn a köbbi yïn. Á ngø nyi para nying ji kì kenyani? Á ngø nyi para kwøbbi ji kì kenyani? Kipe kinni ówïj áyïëb kì yij møgani. Keløg jammì. Keløg pää. Keløg pär onäg. Yi ócol. Ba ngø okwany en kì yij pää menani? Okïdhe Pecøød. Ba óbäw gøn. Ba óbäw mi pää en okïdh Pecøød. Ba cïni gøn. Cïni pää gen okïdh Pecøød. Ba ngø okwany en kì yij pää okïdhe Pecøød. O keløg yï kedhe Pecøød. Keløg kinni yï kedhe Pecøød. Ka ädh pyëw gøn ómïnø ki yïn. Yï dwaddi nëngi gï piny. Yï ónëngi ki gyën. Ba gyën ówëggi yïn. Gyën ómuuj yïn. Yï ónëngi ki gyën. Wøl yï ówëggi wadh. Wøl ówëggi dyel. Ba ngø ómëggi yïn? Ba ngø ómëggi yïn? O ba ngø nyi kïdh Pecøød? Keløg pää onäg. Yïn, gïjø men-a nyi kïdhi yör jwøk anan. Ka nywøl yi kääl yïn ka nyangngïny menani wil, ka wil, ka wil, ka wil, ka pøddi cing gen. Men-a cing-a cïb, men-a cing-a cïb, men-a cing-a cïb. O men-a nya ngïny-a cïb yi cing nyanyari menani. Ka wömi gøn. Ki ngïny-a mëggi yïn kì cyäng-a dwaddi ngëw ka law. Ca yode kede bøn car. Nywøl wun, ko pwönyi wun, keti gøn, ki kwøbbi kinni nyi lëngi gen ør jwøk ki gï piny. Pwönyu gen kì yij kwøbbi käl wël jwøk wäg, kì yij gïn-a yod gen. Amëggu gen, walà amëg gen e ji møg-a kyel, pwönyu gen. Kipe kinni, bene yöö men-a cïb yi jwøk. Bene yöö men-a cïb yi jwøk. Men-a kur gøn, jamm-a döngø kì cinggi. Jamm-a kedhø kì cinggu anan. Jamm-a kedh kì cinggu anan. Ka dwäy nyi bënn. Ka yï yodø yïn kinni, cinggi döngø bong gï piny yi gøn. Ga yï ba göög. Men-a kedhi tung, men-a käl tung, men-a käl tung, men-a käl tung. E kelli wun. Ji mø ka magø jamm-a kwäg gen ka magø gøn. Cyängani nyi döngø ka köör. Köör nuti cwag gøn, ma wun ma döng cwag gøn, mø dudöd. Ngö ma gi nginy mø gøn. Gïn-a döng ba kinni, nuti cigg-a pïr. Møgø kì kelli wun. Ka magø nginy gøn. O käl be cwøl jammì møg-a dwaddi yie. O cäge døg wïdhi kedi. O cäge døg wïdhi kedi, o cäge døg wïdhi kedi, o cäge døg wïdhi kedi. Gwøg menani bënn gøn. Ba bang ka bëëd kinni. Gïdhi jwøk me nudø kì kömi gïj men-a ying cingi. Gen nuddi cwøl yïn. Kwägi. Kwägi. Ka ma, ka cïbi cingi jwøk. E ngan-a cingi gøggi yïn. Tängi jwøk. Jwøk bene kwäg miya en. Kwäg miya en. Ya døgi pwøj. Ki bëëd kwäg miya menani en en. Ka buti mi ci-a kääl e wø kì yij gøn. Wiy nëngi yan ki pyëw, me lwäng en ki kääl ceth. Ko midh yan kì øda. Kipe kinni, ánäg ki ra, nyi kööbø kinni, ma cïb piny. Nya menani nøg, ere ko, o we bi men dwe ákyel. O we bi dwe ákyel, o kelli ki ba áryew. Yï cigg-a kööbø nø, kinni o kelli ki mi dwe ákyel. Wiy kal ngeny, o kelli ki gø meden. Ka yïëy møgani, o cïbi piny. Bang cyäng ádï, ca cyäng ádï, rum ki dwe bënn. Kinni, nya menani a ba kwanyi, ma o cwøli kyel ki men-a muji dwe ákyel. Pyëwí, ákedhi gøn, ákwanyin. Yï kääl, rac kömi. Yï kääl wïdhi bëëd mi. Wun a yøl pëj, møg buti jwøk. Da gï cam mi gï ngang ma gøgø Yëso, ágöggi gï ngang cele yø. Mi gï cam. Keny-a árum ji ki yïäng. Keny-a árum ji ki yïäng. Keny-a árum ji ki yïäng. Yayi meni bënn gøn, keny-a árum ki yïäng bënn. Aköbbi gen yi Yëso e wäd bäng, e bäng gøn. Kinni møg-a döngø piny bënn gwenu gen. E ka ya gøl-a cägi gwen. E keny-a gwen ge gøn, møg-a yud gen. Møg-a yud gen. Ba kinni, gub 12. Kì møg-a kyel ya gub ábïryew ápäng. Bënn, dhanhø ákedhi yede gub mee, gub mi gøn päng. Dhul møg-a döngø piny. Keløg á jammì rij møgani, møg-a opun møgani. Dhanhø ákedhe gub mee päng. Ángø wøngø Yëso ki kwøb møgani? Ba kinni, ji møg-a kwäy wun, dwaddi bëëd gen yïäng mødi. Ge dwaddi bëëd ki yïäng. Gen, ge dwaddi bëëd ki yïäng. De di cyängtïn, da ji me köbb kinni kääl gïj men-a yethi, gïn yethi ne pudhwø mëggi jwøk. Ka silsila göddi wøg yethi ka kïdhi ni kïdhi wëggi jwøk. Da ba kääl wøg cingi, kinni lwëggi jwøk. Keny-a ákedhi gøli, yï kedhi ca gøny. Mëgg-a da kwøbbi kinni, nëngi jwøk, yï nëngi jwøk. Nëngi jwøk, yï nëngi jwøk. Ka yï nya men-a ying, yï nya pødh mi ka kääl ka mëggi jwøk. Ya jwøk a nëngin, yï kedhi kal-a ji ca gøny. Ni gïjø men-a ba dyër. Gïjø men-a ba dyër. Ba kinni wël jwøk. Kì yï. En a ying mal. Kì yij jammì dwaddi yï muj yïn. Ya dwaddi yï cïï cï kì bøl kenyani. Cyängni ba cyäng mi pwöny. Da cyäng mi kwäj ma cïb yan. Ya dwaddi yï köbb kinni yïn, keng jwøk men-a nyi kedhø yïn, wël mi gøn nyi kïdhi keng-a neni. Kïdhi keng-a menani. Ki ba kinni ya. Bong dhanhø me kedhi be cam yi mal bag. O ngïny käl en, gø kïdhi mal bag megø kun yïne. Keny-a cyäm yïn, keny-a cyäm yi jwøk, bene kenyani en a kïdhi wël mi. Ør jwøk men-a nyi kwäj yïn. Keløg ji ni odwaddi gen, walà ba dwaddi gen, kïdhi wël jwøk menani, ør jwøk menani, e menani ba nywäg kì ka mun ki jwøgi, pathi nywäg kì ka mun ki ji ni. Mi ka gwøgi yï wør jwøk. Yï wør jwøgi. Yï wør jwøgi. Keng-a jwøk men-a dø yïn, kïdhi wël jwøk men-a ying yï kïdhi yi cigøn. Ka rum en, ka yï nyi kwäj kì bër wël menani, kinni wiy gwøg jwøk menani, gwøg ki gøn. Köbbi jwøk kinni jwøk, men ba gï yien. Gï yien en a käl-a kïdhi keng mi yien. O gïj menani ba men omëggi dhanhø men-a ba ókwërø keng ni onëngi yi budi men, yi budi ni, yi gïj men, budi okääl wëggi gïj men-a omëggi ókwër. Budi okääl wëggi gïj menani omëggi dhanhø men-a jal gøl gø thøø. Budi okääl wëggi gïj menani omëggi dhanhø men-a wïj gø thøø. Budi okääl wëggi gïj menani omëggi dhanhø men-a wang gø can. De ya kwäj yïn a jwøk, kinni wiy wël jwøk, wël mi menani. Wiy møg-a kømmø yïn ki bër gøn óbëëd a gen opödh ceth. Keløg yï ókwäjji nøw, ka ngan ákyel ókwäjji kì nøw, ka ngan ákyel ókwäjji kì nøw, ka bur jwøk yudi ken ki kwäj nøw, ki kwäj nøw ka bëëde. Ka nga bëëde jammì ni nuti kälø yï gen. Abøn. Møg-a akømmø yethi pëthi ni da pëthi ki me ngam gen. Pëthi ki møgani. Dhøggi møgani gø cyëggi jwøk. Ka gø yïëy ki gïj men-a ba mi gen. Ka men-a ba mi ngan wang can, ca dho käl gen omëggi dhanhø men wang can. Ka ólïngø ki yïdhi, kinni da dhanhø ma kønyø yi dhanhø menani. Ólïngø ki yïdhi, kinni ókwër ákedh-a be kem ki ji møg-a ba kïj. Ókwër ákedh-a käl ji møg-a cöw gen a thøw, o ka gø nëngi ki gïï piny. Ba ngø? Ba bang kwäjji men-a nyi kwäjji yïn. Wël jwøk ko kïdhi yi keng jwøk, a yï ba kwäjji ki bër gøn. Wël jwøk ko kïdhi yi keng jwøk, a yï ba kwäjji ki bër gøn, kinni ogwøg jwøk men-a be gøn, a köbbi yï jwøk o gïn-a muuj yïn opödh. Kwäjji ki bër gøn, kwäj ki jwøk ki bër gøn. Kwäj ki jwøk ki bër gøn. Victoria, kwäjji ki jwøk ki bër wël jwøk men-a nyi kïdhi keng jwøk. Acol, kwäjji ki bër wël jwøk men-a nyi kïdhi yïn. Ør yi keng jwøk en. Wu ji møg-a ying yi lany bënn, ya dwaddi wu köbbi kinni, kwäjji ki bër wël jwøk keng-a be nu kääl yi. Ka köbbi jwøk kinni wuö, bene gïj mi yi en. En a källi ya en. Wiy gwøg mi gwøg ki gøn. Wiy gwøg mi gwøg ki gøn. Wiy gwøg mi gwøg ki gøn. Wiy nyingi ólej yi ngan-a wang can, keny-a ówädhi gïn men-a yï gøn. Wiy nyingi ólej yi ngan-a jal gøl gø thøø. Ama yï kööb kinni yïn a nyi nëngi ji møgani ki jammì dwaddi gen. Wiy nyingi ólej gen. Wiy jammì møgani gø gøg. Thyew, wun a ba pëj mø bur jwøk. Ngïny møgani ge ko mïdhi wun kì yethi beng mø pöödh. Mïdhu gen kì yï wun. O ji møg-a óor yï jwøk ceth, o ge ókäälu kì bøl kenyani, omëggu ji møgani. Kipe kinni cyäng obënn Yëso Krïstø wë. Da ji møg-a óköbbi Yëso kinni, di men-a nya wël mi a men-a ákyel menani, e di yod ci a ko nyi piny, e da ba nyi mëggi ji møg-a nyi lug. Di løg gen ka di känni ki gïj meg. Jammì wun, jammì ør jwøk, jammì keng jwøk, wël jwøk, menani ba me løg, me køny ji. Ngïnyi møgani, jammì nyi kääl yi ør jwøk, a ba wël jwøk, ya ca wu köbbi, kipe men ba wuöd mi di cyängtïn. Wun a yøl pëjji møg-a ying ør jwøk. A ci gwøg wu ba jøg løg, wu døg wu ba ji me ci løg, wu ba ji me ci løg. Ngïnyi møg-a jamm-a wänh yi keng jwøk, wu da dwøg kinni ge løg, kinni ge nywøl gen. Pathi gïnyi a be cöl wun. Wu pathi ji me lug. Ngïnyi jwøk ba løg ki ge nywøl gen. Bong ngïnyi jwøk me løg kì ge nywøl gen. Ngïny jwøk møgani ba me løg ba ji. Ba me køny ji. Ba me yiel ji. Keløg da ji me ge be käl wuödø, ge nënga kenyøni. Ge nënga kenyøni. De pathi ngïny me løg. Kipe kinni, á nëg, á løg ba ngïny møgani. Ka jøgani gø köbben kinni ngïny møgani. Løg ge mødø ge nywøl gen, o ge ngëny gen. Jamm-a bï yi keng jwøk, pathi jammì me løg o ge ngëny gen. Jammì møgani ba jammì me løg ba ji, me bï yi tungø di jwøk. Løgu jammì jwøk, løgu ngïny jwøk e ge ba ji. Løgu ngïny jwøk e ge ba ji. Ge óløg wun e ge ba ji kì dïngø. Keny-a ókedhi wun, ka wu kedhi be kel wuödø menani. Keløg áyiey mal akïr, ka yiey mal kïr wun, ka wu kedhi be kel wuödø. Keløg áyiey nam akïr, ka yiey ni kïr wun, e wu kedhi be kel wuödø. Keløg ába yiey wëg akïr, ka yiey ni kïr wun, ka wu kedhi be kel wuödø. Ka kedhi wun. Ngïny møg-a kïr, jammì akïr bëënen. Wu kedhi kunani, ji pwönyø wun ki wuödø wun jwøk. Meni nyodhi kinni wu käl-a ngïny møgani. O kì kenyani, ji yiel ge yïëy ki Yëso Krïstø wë. Bene gïn men wønge, løg ngïny møg jwøk, e ge ba ji. Dhanhø mëgg ma ábëëd dël ceg räm, ka yiel e ngïny menani. Ka ómi ki yiel, keløg a yadh ongew, keløg a kïm okääl. Ka dhudhe mal, ca lidh yï wun, kinni men-a ji møg-a bï kun kääl kun löwen. Ya køny gen, ge ba møg. Ka yod gøn kinni wu ba ji mø kwäjji jwøk. Jwøk wu ca yiey en, kì yij kuny men-a køny wen, ka be ca budø kì yij pyën. Á ji di, a budø kì yij pënë kì yij di cängtïn. Kì yedhi käle, kì yij ød møge. O wa kwäjjø kì keng jwøk. Ka kanywa kïdh me de gïth møgani. Kinni wuö jwøk wiy gïth møgani o gïth yïn. O ge gwøg gwøgi. Wøn ja kwäjjø nø. Wøn ja kwäjjø kinni yïn a yij jwøk gïth møg-a muuj wø en. Wiy ge gwøg gwøgi. Ge gwøg gwøgi. Ge kälwa ge løgwa. Ge kïdhø ba løg ba jammì ge nywøl gen. Men-a gwøg jwøk en. Bene gwøg jwøk. Yabbu ji møg dwaddi køny. Wu kwäj wu ngäny wøw. Kwøb mø ka ya kwøb ge jwøk. Gweny men-a gø pwöny-a en keny-a kwøb ge jwøk. Ge kwøb ge jwøk. E ji møgani, ge nöng ceg wäth piny mi gen. Ge nöng ceg pur. Ge nöng ceg may. Ge nöng ceg gwøg ki cingi gen. De cigg møgani a ceg gen. Cigg møgani ceg-a yïn di cängtïn. Yï dha men nuti ki en kì lany keny. Anan, yï ngäny wøw kì bong gïn me nuti yï. Yï ngäny wøw kinni bong gïn me nuti yï. De yï dwa yï köbbi kinni, wuödø mi di cängtïn. Tegø mi wa ca løg bangí. Cingi ókïdhi jwøk ki gï piny, o yï päny yïn. Yï ópäny-a jwøk kì yij cäng mø bøli en. Cingi ókïdhi jwøk ki gï piny me, ki yöö men orøm yïn. Ki yöö men orøm yïn. Yï ngan-a köög kì bong gïn men ocengi. Ya ca yï köög kì ri nyingi Jisøs. Cingi ócïb yi jwøk ki gï piny kì yij cäng møg. O yï lidh en. Yï ba dhanhø ki dyër. Me nyi göög kì yij møg-a köbbi yïn. Walà keny-a ówänh cingi menani, o keny-a ówänh gïni cingi. Yï ca cägi ki päg. O yï köög kinni løg cingi dø kïdhi jwøk gïn meg. Yöö muuj. De path bøl keny, path di cyäm. Wuö, yïn a Yëso Krïstø wë. Yïn a rädhi röör Yëso Krïstø wë. Keny-a ör wäd bäng møgí ge köbbi yïn, ka ge pyëj yi jäng ákyel. Keny-a ör wun, e bong war kì tyel wun. E bong gï cämø kì yï wun. Da gïj ma jäd wun, ka ge kyëri kì bøgøn. Keny-a ör ge yïr kì nøw. Ge göggø yïn kì yij ji. Kelli ji møg-a ör ge yïn. Bene kelli ji møgani, ji ni göggi yïn kì ri gen. O ge göggi yïn kì ri ji møgani thyew. Ya kwäj wuö wïya. Ki beri nyigi møg. Kì käjji ceth ge bønen. Wiy ge kwäy yïn, ka wiy bëëdi nënn kì yij gen. Ka wiy yud gen, kinni yï ba jwøk ma gyëdh gen. Thyew ya kwäjji ki beri ji, møg-a jammì ying cingi gen. Nyi ge wum kedhø yi nget männan. Møg ge wum kedh, ge wum tay. Mëggi yethi köör, ya yethi da kwöör mø nuti cwa gøn. Ya kwäj wuö Jisøs, kinni bï be yieli kì yïdhi köör møgani, men-a cwag opängo köör. Köör ngenyø kì cwag gøn ya kwäj wuö Yëso kì bøl kenyani. Kinni bï yiel kì cingi köör møgani. Wuö jwøk ya kwäjji ki beri ji møg-a jammì ge dwa keth anan. Wuö ya kwäjji kinni yeb nying gen kì yij wuödø mi di cängtïn. Ya kwäjji wuö Jisøs ki beri kengø mi ji møg-a ba ókwër kì rej gøn. Nëngi gen ki pyëw, o gïn-a gøggi gen obëëd a gïn-a pwönyi gen. Wuö jwøk ya kwäjji kinni ko bëëd kinni wøn wø pwönyi wøn kwøb me ba gøggi wøn. Wø pwönyi wøn bëëd me ba bëëd wøn. Wuö wiy møg-a pwönyi wøn, wiy møg-a kømmi wøn, wø ji møg-a pwönyi cungi kì bølli. Wuö wiy møgani ge nëngi ge mødø kì bëëd mi wøn. Yïn a rädhi röör. Yëso Krïstø wë. Gïdhø cing wøn, gïdhø cing wøn, wiy cing wøn, kwaj, bøj cing wøn kömi cingi. Wuö jwøk bøj cing wøn kömi cingi. Obëëd a cingi nyi muuj. Wuö Jesus Christ, køny wøn. Køny wøn kì yethi yïëdh møg-a nud. Ya kwäjji wuö Jwøk kinni dhanhø men-a áyïëy kinni áyïëw dicyäng. Kipe kinni áma jammì gø ówïdh en. Wuö Jwøk wiy ceg, yï ceg ki gøn ki ceg mi nyän dicyängtïn. Ya kwäjji wuö wiya ki beri rum møg-a kääl mal ya näg. Ayøli cirakat sharia kì kengø mi wiy rum møgani nyigø yïn. Kipe kinni pathi gïj men-a ying mal. Gïj men-a ying mal ba kwøbbi wëlø mi. Ya kwäjji wuö Jwøk ki beri o man møg-a kedhi be nywøm, yag-a nywøm gen anan. Ya kwäjji ki beri käl gen, ya kwäjji ki beri oni. Kinni wiy ge nywäg gen, ki mëgg gen, ki wëgg gen. Kì yij kwøbbi kinni wëlø mi dwaddi kääl wäg. Kì yij jammì nywøm mi køn. Wuö, ya kwäjji ki beri wëgg møg-a kedhi be nywøm. Wär ki kedhi be nywøm. Mëgg møg-a wär kedhi be nywøm. Ya kwäjji wuö Yëso Krïstø wë, kinni kì yij jammì nywøm møg gen, wiy wël mi kääl ge wäg. Wuö Jesus Christ, o gïdhø oløg bang gen. O nywøl ge møg-a döng cen. Ge ólunyi ge käl yööni. Yöö men-a ba dyër. Yïn a Yëso Krïstø wë. Ya kwäjji wuö Jwøk ki beri ji møg-a jadø ki gwöög anan. Wuö Jwøk, ya kwäjji kinni yeb yöög gen, o oyod gen. Kì yij ba Jwøk ma yeb yöög gen ki dyër. Ya kwäjji wuö wiya ki beri ji møg-a mïdhi jammì møgani kì cing gen, a gun ge piny yeth ød gen anan. Wuö Jesus, ya kwäjji kinni wiy ge nëngi ki pëëth. O jammì ni gø käl gen. O kïdhi ge kengø mi. Kipe kinni da ji me dwaddi køny, me dwaddi kønyø kì kengø møgani. Wuö yï Jwøk nënn. Yëso Krïstø wë. Rum møg-a rijji bënn møg-a nyi kääl mal yi nget männ, wiy rum møgani nyig yïn kì rum nyigi møgani. Ka wiy yod kì bëëd gen, thyew kì cän. Ya kwäj wuö wiya kinni wiy meddi ocur, wiy meddi wëli. Yod gen, yod gen wuö, yïn a Yëso Krïstø wë. Pwøj ba møgí, ka dhwøng ba mi, yïn a yï rädhi ror, ki døjø mi, ki pwönyø mi, ki nyudhø mi. Gïdhi wiy gø bëëd kömi nyigi, ka wiy gø kwäy yïn, ki ri tegø mi. Amen. Mba yiena, o nyinge o Maliana. Yesu mba madha, Yesu mba umya, Yesu mba wiya, nyinge o Maliana. Nying me para ke nying ni, e kom piny me nyen tenga. Nying me omalian. Mbo nying me para ke nying ni. Wa rum kayni, wa ci lid kede, ke ciang jwøk men a bi. Kunyan nyina jwøga. Kikero gwoga gwogi. Iyedo gwoga gwogi. Kunyan yina jwoga kikero gwoga gwogi. Iyedo gwoga gwogi. Kokan yewa kimoga dwadin. Kobyan yei wa, ki møg-a dwaddi yïn. Ken ogwøg yïn, wiy yï okwäj kì cyäng bënn kì nøw, wiy yï ogwøg en, wiy yï ocyij en, o møg køn wiy yï oteng, o nying gø oyodø kì bëëd mi, wiy yï ongëje kinni, yï ba nyi Jwøk.